ڈڈیال آزاد کشمیر چ بہت کم دکانداراں کول ہن، ٹھیک ہے؟ تے اے اساں کول سب تو خاص ورائٹی ہے، افغانی فراک ہے، بہت فیمس فراک ہے اور بہت زیادہ اس نی ڈیمانڈ ہے۔ اساں جا دسی جیڑا پونڈاں والا دسیا سا۔ ڈڈیال ہی سستی کیڑی چیز ہے؟ میکی بہت راشد صاحب، تساں کی پتہ وی ہے ڈڈیال چ کوئی سستی چیز ہے ہی کونی۔ لوڑو تاں لبھی جانی ہے۔ لوڑنے والی گل اے خالی منہ نی بانے ہی ہے، جتھے مرضی ہے لوڑو، پورے بازار لوڑو، سستی چیز کون لبنی؟ اچھا، مطلب ہے 200 روپے دے وڑا کرا۔ اے چیز ہزاراں نی ہے تے سوواں نی تاں ہونی چاہینی نا فیر۔ نہ نہ، اتنا ظلم نہیں نا۔ اے اوہ شلوانی ہے جس نے رولے سن؟ جی ہاں، اس نے رولے ہونے نا، بس جیڑا مراج لانا شلوانی۔ اکا واری لانا، پچھتانا فیر۔ اکا واری لانا، پھر پچھتانا پینا۔ جی ماڑا پرا کھولو تساں، اے نکلی آیا سوٹ۔ اے تاں بڑا ہرا آ۔ اے تاں چٹے رنگے لگا ہویا، میں آخنا ماشاءاللہ۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ حفظ و ایمان کے ساتھ۔ دوستو جی، میں تساں نی خدمت وچ حاضر ہاں ایک نئی ویڈیو کنی تے، اور اج میں موجود ہاں ڈڈیال شہر۔ پچھلے دنیں تساں چیک کیتی سی ویڈیو ڈڈیال شہر نی، اور شاپنگ چیک کیتی سی، اور چیزاں نے ریٹ جانے سن۔ اج ایک باری پھر عوام نی ڈیمانڈ پر میں موجود ہاں ڈڈیال شہر۔ اج تساں شاپنگ چیک کرسو اور ریٹ چیک کرسو، اور ریٹ جڑے ہوسن او کپڑیاں نے ہوسن، تساں کی کپڑیاں نیاں ورائٹیاں چیک کراساں، اور تساں کی چیک کراساں ڈڈیال شہر وچ کپڑیاں نے ریٹ کیہ چلی رہے۔ ڈڈیال شہر چ موجود ہاں، تے اساں کی دکان نظر اچھنی ہے برادر کلیکشن۔ اے دکان جڑی موجود ہے، او کاظمی پلازے موجود ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماڑا پرا، کیا حال ہے؟ جی اللہ نا شکر ہے، اپنے سناؤ۔ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر۔ کیہ ناں ہے تساں نا؟ جی، ماڑا ناں عبداللہ ہے۔ اے دکان تساں نی ہے؟ جی ہاں، اپنی دکان ہے ماشاءاللہ۔ تے اس دکان چ کیڑے کیڑے کپڑے ملی سکنے ہیں؟ اس وچ جناب مردانہ، زنانہ، بچیاں نے، بڑیاں نے، ہر قسم نا مال تساں لبھی جاسی۔ شادیاں بیاہ نی مکمل ورائٹی اساں کول موجود ہے۔ شادی بیاہ آلے کوئی سوٹ تساں چیک کرائی سکنے ہو؟ جی ہاں جناب، اے کیمرہ ماری سکنے ہو۔ اس وچ اساں کول لہنگے وی اچھنے نے، میکسیاں وی اچھنیاں، شرارے وی اچھنے نے، لہنگے وی نے، شلوار قمیض وچ وی نے۔ تے اس طرح نی فراکاں وی ہین۔ اس تو بعد جناب اساں کول اس طرح نے مہندی نے سوٹ وی ہین۔ ٹھیک ہے، اے سب تو زیادہ اس ٹائم مہندی پر چلی رہے، لہنگے وچ آئی رہے، ٹھیک ہے۔ تے اس تو بعد جناب اے مختلف ورائٹیاں نے، ریڈی میڈ وچ نے، پیچ نے سوٹ نے، ٹھیک ہے، انہاں نے ڈفرنٹ پرائس نے۔ 2500 تو سٹارٹ ہونے نے، 3500 تک انہاں نی رینج ہے۔ تے انہاں نے کیہ ریٹ جانے؟ انہاں نے جناب مختلف ریٹ نے۔ انہاں نے جڑا، کس طرح؟ مہندی نا لہنگا ہے، اس نا 3500 روپے ریٹ ہے۔ تے اس تو بعد جڑیاں اے فراکاں نے، انہاں نا 3500 تو کنی نا 8000، 9000 نی رینج تک انہاں نی پرائس جانی ہے۔ تے لہنگے شنگے وغیرہ لبھی جانے؟ جی ہاں، شادیاں نے جڑے لہنگے ہونے نا، رینٹ پر وی اساں کول دستیاب ہن، ٹھیک ہے، جڑے دلہناں نے لہنگے ہونے۔ کوئی کرائے وغیرہ پر وی لبھی جانے یا، جی ہاں، بیچنے ہی ہو؟ کرائے پر وی لبھی جانے نے، مختلف کرائے انہاں نے 10000 تو سٹارٹ ہونے نے، 25000 روپے تک جانے۔ اے اوہ شلوانی ہے جس نے رولے سن؟ جی ہاں، اس نے رولے ہونے نا، بس جیڑا مراج لانا شلوانی۔ اکا واری لانا، پچھتانا فیر۔ اکا واری لانا، پھر پچھتانا پینا۔ کیا ریٹ اس نا چلی رہیا؟ جی ہاں، اس نا ماڑا پرا 10000 روپے ریٹ ہے۔ 10000؟ تے اس طرح نی اگر شلوانیاں چاہیے ہون تے رینٹاں پر وی اساں کول موجود ہن۔ تے رینٹ کسا کنے ہو تساں؟ جی، رینٹ مختلف ہونا، 3000، 4000، 5000، شلوانی پر ڈیپینڈ کرنا کہ کتنی شلوانی ہے۔ تے دیہاڑیاں پر وی ہونا ہے؟ جی نہ، دیہاڑیاں نا نہیں ہونا، ایک واری ظاہر لگ رہی کیا مطلب کئی دفعہ ہونا ہے نا کہ اک دیہاڑی واسطے لوگ کھڑنے تے دو دیہاڑیاں بعد موڑی تے دینے۔ نہیں، او فیر ظاہر ہے لوکاں نی مجبوری پئی جانی ہے، فیر اس وجہ تو اساں اکا دیہاڑے نا رینٹ کنے آں بس۔ لوک بھاویں ہفتے بعد دے جان نا، لیکن اساں اکا واری بس اکا دیہاڑے نا رینٹ کنے آں، ٹھیک ہے۔ اس پر کم بڑا ہویا ہوا ہے، کماں نے لحاظ نال اس نی پرائس وی اس طرح ہی ہے نا پھر؟ جی ہاں، بس اس کیڑا کم ہویا اس پر؟ اس پر بھیا مختلف تلے نا کم ہویا ہوا نے، ٹھیک ہے۔ اس تو بعد ایک کورے نا کم ہویا ہوا نے، ہتھ نا کم جس کی اساں آخنے آں۔ ٹھیک ہے، جڑا مہنگا کم ہویا ہوا ہے، تقریباً بازواں پر وی تساں ماری سکنے ہو، بازواں پر وی ہویا ہوا نے، ٹھیک ہے۔ اس نے نال باقی سامان لبھی جانا؟ جی ہاں، اس نے نال بھیا اساں کلا دینے آں، ٹھیک ہے، نال چوڑیدار پجامہ ہونا آ۔ کلا اسے وچے ہونا آ؟ کلا اسے وچ ہی ہونا آ۔ یا الگ ہونا آ؟ جڑا نا اسے نال ہونا۔ تے ٹھیک ہے، کھسا فیر آپو کنا پینا؟ اس نال میچنگ ہونا۔ نہ نہ، کھسا آپو کنا پینا، جی ہاں۔ صحیح، میچنگ کرنی پینی۔ جی ہاں۔ تے نیچے جی شلوانی آ، اس نا کیہ نظام ہے؟ اے وی تساں چیک کری سکنے ہو، اے سارا کورے نا کم ہویا ہوا نے، ٹھیک ہے۔ اس وچ وی سائز ہونے سمال، میڈیم، لارج، اے وی مراجاں واسطے ہی ہونی ہے۔ ٹھیک ہے۔ اس نی کوئی پرائس ہی فرق ہوسی ماڑے خیال اس نی؟ ہاں، اے تھوڑی جی مہنگی ہے اس تو۔ اے مہنگی ہے اس تو؟ جی ہاں، اے تھوڑی جی اس پر ہیوی کم ہویا ہوا ہے۔ ویسے تکنے تے سستی لگنی پئی ہے اس تو۔ نہیں، او تساں نی گل صحیح ہے، لیکن اے سارا ہیوی اس پر کم ہویا ہوا نے۔ اے جڑی ہے، اے 15000 روپے نی شلوانی ہے۔ فیر تساں نی شاپ وچ نویں ورائٹی جڑی آئی ہوئی ہے؟ اس ٹائم بھائی جان سب تو جڑی لیٹسٹ ورائٹی ہے نا، اے لون آئی نے۔ لون؟ لون 2022 نی آئی گئی نے۔ ٹھیک۔ کیونکہ کچھ لوگ جڑے نا ڈیمانڈ کرنے نے لون وچ نی۔ نواں ہویا مال؟ ہاں، نواں مال ہویا لون وچ۔ تے اے وی ماشاءاللہ اساں کول آئی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ پی سی بکی وی رہی کونی؟ جی ہاں، ایک الحمدللہ کافی ڈیزائننگ اس وچ عوام پسند کرنی پئی؟ بہت زیادہ، کیونکہ جڑے 95 پرسینٹ لوگ ہن، او لون پسند کرنے زیادہ۔ سردیوں چ میں اکثر ایسے لوگ تکے ہیں جڑے لون پسند کرنے، ٹھیک ہے؟ موٹا کپڑا، کچھ لوگ ایسے ہونے کہ الرجی ہونی انہاں کی، او موٹا کپڑا نہیں لائی سکنے، او زیادہ تر لون ہی پسند کرنے۔ اس پر جڑی کڑھائی ہوئی ہوئی او زیادہ دھاگے نی ہے؟ جی سر، اے میں تساں کی چیک کرانا کھولی تے۔ اے لون وچ ہونا نے، اس پر خالی گلے پر کڑھائی ہونی نے، اور سارا پرنٹ ہونا نے، ٹھیک ہے؟ اس طرح نے برانڈ نے سوٹ ہونے نے، انہاں نال اس طرح نے شفون نے دوپٹے ہونے نا، تے اے سب تو زیادہ پسند کیتا جانے والے سوٹ ہن۔ انہاں چ مختلف برانڈ نے سوٹ ہونے نا، ٹھیک ہے۔ ایسا ہے کہ جڑے زیادہ ہونے نا، کڑھائی آلے سوٹ نا موتی شوتی لگے ہونے، تے پھر، جی ہاں، لیکن اے، او لگنے وی نہیں اس طرح نے۔ کیجول سوٹ نے، اے بندہ عام گھریلو مثال لائی سکنا ہے، عام طور پر لائی سکنا ہے۔ کیجول سوٹ جس کی آخیا جانا نا، اے سمپل سوٹ ہونے تساں گھر یوز اور موتی آلے فیر تساں شادی بیاہ چ ہی لائی سکنے ہو۔ ہاں، او فیر کوئی فنکشن ہوئے یا کوئی ایسی پارٹی ہوئے یا کوئی شادی شدی ہوئے، اس وچ او فینسی سوٹ تساں لائی سکنے ہو۔ تے اس تو بعد تساں کی اک ہور ورائٹی میں نئیں چیک کرائی، او ہے مدر کلیکشن، ٹھیک ہے؟ جڑے اگر سو جڑی ورائٹیاں چیک کیتیاں، او زیادہ ینگ واسطے چیک کیتیاں۔ اے جڑی ورائٹی ہے نا، جڑے تھوڑے زیادہ عمر نے ہو جانے۔ اے مدر کلیکشن ہے جڑی بڑیاں مائیاں واسطے استعمال ہونے، ٹھیک ہے؟ صحیح، بہترین۔ اس وچ وی اساں کول کافی ورائٹی موجود ہے، ٹھیک ہے؟ تے اس نے نال اس طرح نی شال ہونی نے، ٹھیک ہے، اس طرح نی شال ہونی نے، او نال شلوار، اسپیشل سردیاں والے واسطے۔ جی ہاں، اے سپیشل سردیاں والا آ۔ اس نے چالی اساں کول نواں مال بھی آئی گیا نے، او لینن پر آیا نے، جڑے بڈھیاں مائیاں واسطے، اس کی آخنے مدر کلیکشن، ٹھیک ہے؟ اس وچ کافی ورائٹی اساں کول موجود آئی گئی ہے، ٹھیک ہے؟ تے انشاءاللہ کچھ اگے اچھنے آلے دناں وچ مزید انشاءاللہ۔ موسم نے لحاظ نال۔ موسم نے لحاظ نال جتنا موسم انشاءاللہ گرمیاں نا کھلسی، اس نے مطابق انشاءاللہ مزید نئیاں ورائٹیاں تساں کی دسساں، ٹھیک ہے؟ صحیح۔ اس تو بعد اساں کول اس طرح نی ورائٹی، تساں کیمرہ ماری سکنے، اے برانڈڈ سوٹ ہونے نے، ٹھیک ہے؟ اس وچ کیڑی کیڑی اے چ اچھنے؟ اس وچ جناب اے توکل نی برانڈ بھی آیا۔ تے اس تو بعد جناب اے کیمرہ ماری سکنے ہو، رمشا نی ڈیزائننگ بھی ہے نے، تے جاسمین نی ڈیزائننگ بھی ہے نے، مختلف کوالٹیاں نے۔ تے کیڑا اتھا زیادہ سوٹ بکی رہے؟ اس ٹائم سب تو جڑی فیمس ہے نا، توکل تے رمشا ہے، سب تو اس لے زیادہ چلنی پئی ہے برانڈ ماشاءاللہ۔ تے تساں نی دکان یا خاص جڑی ورائٹی ہے، او کیڑی ہے؟ خاص جڑی ہے نا، اس ٹائم اساں کول سب تو جڑی خاص ورائٹی ہے، او تساں تکی سکنے افغانی فراک ہے۔ اے تساں تکیا ہوسی کہ ڈڈیال آزاد کشمیر چ بہت کم دکانداراں کول ہیں۔ بالکل۔ ٹھیک ہے؟ تے اے اساں کول سب تو خاص ورائٹی ہے، افغانی فراک ہے، بہت فیمس فراک ہے اور بہت زیادہ اس نی ڈیمانڈ ہے۔ تے بکنی ہے؟ بہت زیادہ ماشاءاللہ بکنی ہے۔ اس وچ اساں کول بچیاں نی بھی ہونی ہے، بڑیاں نی بھی ہونی ہے۔ تے اس تو بعد مینز ورائٹی پر بھی تساں کیمرہ ماری سکنے ہو، اساں کول ہر قسم نا ماشاءاللہ مال موجود ہے، کاٹن بھی آیا، موٹے کپڑے بھی آئے، مختلف کوالٹیاں۔ کیا ریٹ انہاں نے چلی رہے؟ انہاں نے بھائی جان 1000 روپے تو کنی نا 4000 روپے نی رینج تک جانے۔ سردیاں وچ اس ویلے کیڑا زیادہ کپڑا اس ٹائم پسند کیتا جانا؟ سب تو زیادہ پسند کرنے آلا جڑا ہے نا، امپورٹڈ کپڑا ہے جڑا، جس کی اٹالین کپڑا آخیا جانا ہے، سب تو زیادہ اس ٹائم چلنا پیا۔ اس تو بعد وول وچ مختلف ورائٹیاں نے، جنہاں وول وچ نے، اس وچ اے ہے کہ لائٹ کلر بھی ہونے، ڈارک کلر بھی ہونے، مکس ورائٹیاں نے اس وچ۔ کیا پرائس چلی رہی ہے انہاں نی؟ انہاں نی جناب پرائس چلی رہی ہے 2500 روپے۔ جڑے اے امپورٹڈ کپڑے نا، انہاں نا ریٹ ہے 3500 روپے۔ ٹھیک ہے، گنجائش بھی انہاں چ ہے؟ جی ہاں، جس طرح نا مسالہ گاہک ہونا، پھر اس نال انی وی کرنی پینی ہے۔ بکاں چ بھی آئے کوئی اس طرح سوٹ ہے؟ جی ہاں، اے جناب ریڈی میڈ سوٹ ہیں مردانہ۔ صحیح۔ ٹھیک ہے، انہاں وچ اے کہ 15 تو 18 کلر ہونے نا، ٹھیک ہے، تے اے سائز ہونے نے، انہاں وچ سمال، میڈیم، لارج سائز ہونے، ٹھیک ہے۔ تے انہاں نی کیا پرائس ہے؟ اے سارے 2200 روپے نا آیا۔ بچیاں والے بھی سوٹ آئے کوئی نے؟ جی ہاں بھائی جان، بچیاں نے بھی اس طرح نے گرم بنوں کپڑے چ لبھی جیسن نے۔ انہاں وچ 10 تو 12 کلر ہونے نے، سائز اس وچ 1 سال تو کنی نا 15 سال نے مڑے تک اس وچ بھی اساں کول مکمل سائز موجود ہیں۔ اے کوئی کھدر ہے کیا؟ اے کھدر ٹائپ نا کپڑا ہے، سردیاں وچ لانے والا سپیشل کپڑا ہونا ہے۔ ٹھیک۔ تے اس وچ سارے سائز ماڑا پرا اساں کول موجود ہیں۔ اساں شاپ چیک کیتی ہے برادرز کلیکشن، اتھاں کپڑے چیک کیتے اور ریٹ چیک کیتے، اتھاں ریٹ کیا چلی رہے۔ اجے میں بازار چ ہی موجود ہاں، باقی دکاناں پر جلنے ہاں، ڈڈیال کیاں کہ کپڑیاں بھریا ہویا، شاپاں بھریا ہویا، اتھاں بھی جلنے ہاں، ریٹ چیک کرنے ہاں کہ انہاں دکاناں ساریاں نے ریٹ ملنے بھی ہے یا کوئی آپس وچ انہاں ہر دکاناں نے اپنے اپنے ریٹ ہون۔ تے جلنے ہاں ہن اگلی دکاناں پر۔ شہر چ ہی موجود ہاں، تو اساں کی اتھا ایک شاپ نظر آئی ہے، کاشی فیشن گھر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماڑا بھرا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ شکر اللہ نا۔ صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ تے کیسا کاروبار جائی رہیا؟ کاروبار سارا اللہ نا بڑا شکر ہے، الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ نے رزق جتنا لکھیا ہونا انسان نے نصیباں چ، اللہ نی ذات اتنا رزق انسان کی ضرور دینی ہے۔ تے کیا ناں ہے تساں نا؟ ناں وی دسو نا، اپنا دسی چھوڑو۔ جی، ماڑا ناں ہے وقار احمد مغل۔ تے دکان تساں نی ہے؟ جی، الحمدللہ دکان اپنی ہے، لیکن آخنے بندے نی جان اپنی نہیں، تے دکان تے پھر دکان ہے۔ صحیح۔ اس دکان چوں کہڑے کہڑے کپڑے ملی سکنے؟ تساں کی سب تو پہلے میں دسالاں کہ مردانہ ورائٹی۔ مردانہ۔ ان سٹچ، ریڈی میڈ تساں کی لبی سکنے۔ ٹھیک۔ اس تو بعد لیڈیز پر جاؤ تے، ریڈی میڈ سوٹ بھی ہیں، ان سیتے بھی ہیں، کیجول سوٹ بھی ہیں، سادے پرنٹ بھی ہیں، صرف گلے آلے بھی ہیں، پیچاں آلے بھی ہیں اور ریشمی سوٹ بھی ہیں۔ ریشمی سوٹ او والے بھی ہیں جڑے بکاں والے کڑیاں پسند کرنیاں، ٹھیک۔ جنہاں نے پیچز ہونے۔ ٹھیک۔ اور ریشمی فراکاں بھی ہیں اور ریشمی قمیضاں بھی ساڑے کول ہونیاں۔ کوئی اساں کی کپڑے چیک کرائی سکنے ہو نال؟ جی بالکل جی، اساں شاہ صاحب تساں کی سوٹ دسساں۔ اے سوٹ کیڑا سامنے لگا ہوا ہے؟ اے جناب ریشمی لگے آ، شادی بیاہ والا سوٹ ہے۔ شادی بیاہ والا ہے؟ جی۔ تے مہندی تیلا بھی لگی جانا؟ ہاں، تیلے پر لاؤ، مہندی پر لاؤ، ماڑیاں پر لاؤ، جتھا مرضی ہے لاؤ، لگی جانا آ۔ تے کیا پرائس ہے اس نی؟ اے تساں کھڑنا آ؟ نہ، ویسے پتہ ہونا چاہیے نا۔ نہ، جے تساں کھڑنا پرائس لائی دیساں نا۔ او پھر بھی عوام تکنے آلے کی پتہ ہونا چاہیے نا۔ اے جناب کوئی آیا 10000 نا۔ تے کٹائی تے کتنا کوئی جیسی ہے؟ پیار محبت۔ سو کٹائی گئی انسان۔ پیار محبت کری تے۔ تساں نا پیار ہے ہی ساڑا بہوں ہے۔ تساں سوٹا ہی ہتھ رکھیا، میں لگنا سوٹا نال ہی پیار ہے۔ ہاں، سوٹا۔ پتہ ہونا، شادی تساں نی بھی نیڑے ہی لگی اچھنی۔ نہ، نہ، ہلے گھنٹے رہنے نا۔ گھنٹے رہنے؟ ہاں، ہلے گھنٹے رہنے۔ چلو، اللہ تساں کی مبارک کرے۔ ہاں، بس۔ جاپو کنا نا پتہ لگا اساں کی۔ دعا ہونی چاہیے، تساں نے ہن تک وہ کیا ہونا آیا۔ تساں ہن دسی چھوڑی فراک شراک تے کوئی اس نے نال کوئی ہے دوسرا مراجاں نا بھی سسٹم؟ ہاں، مراجاں نا۔ ہن اس نے چھوڑو نا جان، اگے جلو نا، اگے۔ تساں سوٹ نے پچھے مگر پئی گئے ہو، تے اللہ ہی ہے۔ سوہنا تے لگنا نا۔ اے تے جی مراجاں نی گل ہے۔ اے کیا آ؟ اے جیڑا لاسو تے تساں پتہ لگسی کیا شے آ۔ اے تے پھر لاسی ہن قسمت آلا ہی کوئی۔ اس نا ریٹ بھی اسے طرح ہوسی نا پھر۔ بھائی، اور تساں کوئی مسئلہ؟ کیا ریٹ ہے اس نا؟ اس نا ریٹ ہے کوئی 20000۔ 20000۔ ہاں۔ اللہ ہی آ پھر۔ اللہ ہی حافظ ہے۔ یہ بانے سن۔ خبراں وچ بھی۔ اے کرائے پر بھی لبھی جانی ہوسی نا؟ ہاں، کرائے پر رینٹ ہے۔ کرایہ کیا ہے اس نا؟ رینٹ تساں لائی کی، تساں کنی ہوئی تے۔ 2000 یا 1000 روپیہ؟ نہ جی، 1000، 2000 کتھا، 20000 نی چیز ہے، 1000، 2000 نا رینٹ تو لگا۔ ایک دیہاڑے واسطے بندہ کھڑسی، کچھ گھنٹے واسطے۔ بھینیاں 4 گھنٹے واسطے کھڑا ہے، رینٹ رینٹ ہی ہے نا، گڈی رینٹ پر پھر بھی رینٹ پر کتنا؟ جانی ہے ایک دیہاڑے پر، اس نا رینٹ زیادہ کنے، 2000 کنے۔ تو گڈی کتنے آں نی ہونی؟ پکی سا بندہ کنا، گڈی کتنے آں نی ہونی ہے؟ گڈی کنی تے اسی کیہ فرق ہے نا جی۔ تے اس نا مطلب ہے او گڈی لکھاں نی ہونی ہے تو فیر جانی ہو کتنی، بڑے ہزاراں پر جانی ہے۔ 200 پر دئی اڑا نا۔ ایہہ چیز ہزاراں نی ہے تو سواں نی تو ہونی چاہیے نا فیر۔ نا، نا، اتنا ظلم نہیں نا، شادی کرو، اتنا خرچہ کرو تے یقین کرو فیر شیروانی لو، پتہ لگا نا، تکو لگنی وی کتنی سوہنی ہے۔ اس تساں لاسو پتہ لگا سوہنا ہویا اس نے پر۔ ہاں، پیسے بھی سوہنے دسنے پئے ہن نال۔ پیسے بھی سوہنے ہونے، سوہنیاں چیزاں نے سوہنے پیسے ہونے۔ ایہہ شیروانی ہے، رکھی نے کیا؟ ہور وی آئیاں؟ ہور وی ہین نا، او پیک وی ہوئیاں نا، ہور وی ہین نا۔ کوئی سستا مال دسو نا، غریباں والا۔ ایہہ تساں جا دسی چھوڑیا نا، پونڈاں والا دسیا سو۔ ڈڈیال سستی کیہڑی چیز ہے، مکی بہت راجے صاحب، تساں پتہ وی ہے، ڈڈیال چ کوئی سستی چیز ہے ہی کوئی نی۔ لوڑو تاں لبھی جانی اے۔ لوڑنے والی گل ایہہ خالی منہ نہیں بانے ہی ہے، جتھا مرضی ہے لوڑو، پورے بازار لوڑو، سستی چیز کوئی نہ لبھنی۔ اس نا مطلب ساری دکاناں نے ریٹ فیر اوہی ہے۔ اور ریٹ ساریاں دکاناں نے سارے مناسب ہوسن ان شاء اللہ۔ اچھا، تساں چیک کراساں، بکاں ڈیزائن تساں چیک کراساں۔ ٹھیک۔ اے دا لگے جناب، اے لی رمشا نی بک لگی ہے، تکی سنو۔ کس نی لگی بک؟ رمشا نی بک ہے جناب۔ اچھا، رمشا نی۔ ٹھیک ہے۔ کیہ اس نی پرائس چلنی اس نی؟ اے جناب ہونا ہے 7000 نا سوٹ، ٹھیک ہے، اس نے اپنی پرائس لگی ہے اس نی۔ ایہہ فکس پرائس ہے یا پیار محبت ہونا ہے؟ لگی ہے اس نی پرائس، ٹھیک ہے۔ فکس پرائس تاں نہیں ہے نا؟ فکس پرائس ہے نا۔ فکس ہے؟ جی، اس نی فکس پرائس ہونی ہے۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ صحیح۔ اس طرح جناب علی توکل نے سوٹ نے۔ توکل۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک۔ یہ توکل نے سوٹ ہیں۔ تو آج کل زیادہ کیہڑا بکی رہیا ہے، کیہڑا چلی رہیا سوٹ؟ زیادہ ایہہ بکنے پئے نا، توکل نے وی بکنے پئے، رمشا نے وی بکنے پئے، باقی موٹا کپڑا بھی سارا بکنا۔ ایہہ یوکے آلی عوام اچھی تے کننی ہے یا اتھا کوئی دیسی لوگ بھی انہاں کی کننے ہیں؟ دیسی صاحب ہے نہیں کننے، یوکے آلے اچھی کننے نا۔ دیسی تاں سالا بعد کننے ہوسن، او وی عیدی پر۔ او وی عیدی پر تے او وی او سادے سادے سوٹ۔ او وی او، ہاں۔ اساں وزٹ چیک کیتا ہے کاشی فیشن گھر۔ اس توں پہلے اساں وزٹ چیک کیتا سی برادرز کلیکشن والے، کیونکہ کاظمی پلازہ ایہہ دو شاپاں آمنے سامنے سن، تاں فیر میں دواں کی کٹھیاں ہی وزٹ کری آیا ہاں سنگی۔ تے اس ویلے میں موجود ہاں انارکلی بازار وچ۔ تساں کی اتھا اج چیک کراساں شاپ، اس نا وزٹ کراساں۔ تے ہن جلنے اس شاپ وچ، اتھا چیک کرنے آں ریٹ کیہ ہے۔ انارکلی چ ہی موجود ہاں، تے اساں اس ویلے شاپ ہے بوتیک پوائنٹ، اساں اس نا وزٹ اس ویلے کری رہے ہاں۔ تے ساڑے نال اساں موجود ہے اس شاپ نے اونر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماڑا بھرا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر ہے، تساں ٹھیک ہو؟ کیا ناں ہے تساں؟ ماڑا نام ہے شریف خان۔ شریف خان۔ جی۔ تے اج تساں اساں کی کیہڑی ورائٹی سبھاں توں پہلے چیک کراسو؟ یہ جناب، سب سے پہلے یہ فراک دیکھو، میکسی فراک ہے۔ کون سی ہے؟ میکسی فراک۔ میکسی فراک۔ جی، لوگ یہ شادیوں پہ چلتی ہے زیادہ؟ شادیوں کے لیے۔ یہ سب شادیوں والے سوٹ ہیں یا؟ شادی بیاہ والا مال ہے، ٹھیک ہے۔ تو دلہن یہ پہن سکتی ہے؟ ہاں، دلہن کے لیے۔ تو کیا اس کا پرائس کیا ہے؟ پرائس، بھائی جان، ڈفرینٹ ڈفرینٹ پرائس ہے۔ یہ 10000 کا ہے، اس طرح کا ہے جو یہ 5000 کا ہے۔ صحیح۔ یہ 15000 کا ہے۔ دوسرے اور برانڈ فراک کا الگ الگ ہے۔ الگ الگ ہے۔ تو اس میں کوئی گنجائش وغیرہ بھی ہو جاتی ہے کہ فکس ریٹ ہیں؟ اسپیشل گنجائش کریں گے۔ تو آپ کی دکان کی کوئی اسپیشل ورائٹی جو پسند کی جاتی ہے، کوئی اسپیشل چیز، وہ کون سی ہے؟ اسپیشل چیز ہے، ڈیزائنر ہے، یہ برانڈ ڈیزائن بک والے سوٹ جو ہے۔ بک والے سوٹ ہیں؟ جی، بک والے۔ اس بک کا کیا نام ہے؟ رمشا ہے، یہ رمشا ہے۔ توکل ہے۔ جی ماڑا بھرا، کھولو اسی۔ ایہہ نکلی آیا سوٹ۔ ایہہ تو بڑا ہرا ہے۔ ایہہ تو چٹے رنگے او لگا ہویا، میں آخنا آں ماشاءاللہ۔ یہ گرین کلر ہے۔ اس پر ایک کام، اس کو کیا کہتے ہیں، یہ جو آگے کام ہوا ہوا ہے؟ یہ فل کام ہے نا، ایمبرائڈری۔ یہ اس کے ساتھ دوپٹہ، ٹھیک ہے؟ صحیح۔ یہ شلوار ہے اس کے ساتھ، ٹھیک۔ تو یہ اس کے ساتھ بازو ہے، ٹھیک ہے؟ یہ ان سٹچ ہے۔ تو کیا پرائس ہے اس کی چل رہی ہے؟ اس کا پرائس ہے 7500۔ 7500۔ جی۔ توکل؟ یہ توکل ہے، اس طرح کے اس کے ساتھ ریشمی دوپٹے ہیں۔ صحیح۔ اس کا کیا پرائس چل رہا ہے؟ اس کا پرائس۔ یہ سردیوں والی ہے؟ یہ جو ہے دو موسموں۔ دونوں موسموں میں چل جاتا ہے؟ سردیوں میں بھی چل جاتے ہیں، گرمیوں میں بھی۔ سردیوں میں بھی، گرمیوں میں بھی۔ کیا پرائس ہے اس نی؟ شادی پر پہن سکتے ہیں، یہ شادی بیاہ کوئی بھی فنکشن، کسی پر پہن سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ فینسی دوپٹہ ہوتا ہے۔ صحیح۔ خان صاحب، ایہ جیہڑی تساں نے پچھے ورائٹی لگی ہوئی ہے، یہ کیا ہے؟ یہ فراک ہے۔ فراک ہے؟ جو شادی پر پہنتے ہیں۔ یہ شادیوں پر لانے؟ جی۔ تو یہ کوئی چیک کراسو سا؟ جی سرکار، یہ شادیوں پر پہننے والے، یہ شادی کے لیے اسپیشل آئٹم ہے۔ ٹھیک۔ اس میں ڈفرینٹ کلر، ڈفرینٹ ڈیزائن ہوتے ہیں۔ یہ کوئی زیادہ لمبی نہیں ہے؟ یہ جی لانگ ہے نا، اس کی لانگ فراک ہے۔ چھوٹیاں بھی لبھی جا سکنی سی؟ شارٹ بھی ہے۔ کیونکہ بعض لوگوں کا قد چھوٹا ہوتا ہے۔ ہاں، وہ بھی شارٹ فراک میں میں آپ کو دکھاؤں گا۔ اس کے ساتھ یہ دوپٹہ ہے۔ نیچے شمیز ہوتی ہے، کیا ہوتی ہے؟ فل شمیز سوٹ ہے اس کے ساتھ۔ اچھا۔ سلک کا۔ اس کے ساتھ ہی مل جاتا ہے یا نا، وہ بازار سے لینا پڑے؟ نہیں، نہیں، یہ فل سوٹ ہے، اس کے ساتھ پجامہ اور شمیز دو ہے۔ اس کی قیمت یہ جو لکھی ہوئی ہے وہی ہے؟ قیمت یہی ہے۔ 12,200؟ 12,200۔ یہ 200 ویسے ہی ہوگا ساتھ؟ نہیں، یہ ڈسکاؤنٹ، اسپیشل ڈسکاؤنٹ دیں گے نا پھر۔ صحیح۔ یہ سب کی ایک پرائس ہے یا الگ نے، الگ نے؟ الگ، ڈفرینٹ ڈفرینٹ پرائس ہے اس کے۔ صحیح۔ ایک یہ فراک، یہ شارٹ فراک ہے۔ ٹھیک ہے؟ یہ کچھ زیادہ ہی شارٹ لگ رہی ہے مجھے۔ نہیں، یہ درمیانی لینتھ ہو۔ ٹھیک، ماشاءاللہ، خوبصورت۔ اس کے ساتھ یہ بنارسی شلوار ہے۔ ٹھیک۔ یہ اس کے ساتھ دوپٹہ۔ ٹھیک ہے؟ دوپٹہ۔ اس میں ڈفرینٹ ڈیزائن، ڈفرینٹ کلر ملیں گے۔ جو آپ لینا چاہو، وہ آپ کو ملے گا یہاں سے۔ ملے گا۔ اس کے آگے یہ جو ورائٹی لگی ہوئی ہے، یہ وہی ہے؟ یہ بھی ہے، یہ ریڈی میڈ میں ہے۔ ریڈی میڈ ہے؟ یہ ریڈی میڈ ورائٹی ہے۔ یہ آپ کو سلائی نہیں کرانے پڑتے، یہ پہلے ہی سلائی ہوتے ہیں؟ یہ آپ کو میں ایک پیس دکھاتا ہوں نا، یہ والا۔ جو یہ ریڈی میڈ پیس ہے، ٹھیک ہے؟ صحیح۔ یہ اگر یہ کوئی مہندی وغیرہ پہ لگانا چاہے تو یہ مہندی پر بھی پہن سکتے ہیں۔ پہن سکتا ہے۔ تو اس کے اور اس میں کے پرائس میں کوئی فرق ہوگا نا؟ فرق سب ڈفرینٹ ڈفرینٹ پرائس۔ یہ اس سے سستی ہوگی میرے خیال۔ اس سے کٹ رینج والے۔ صحیح۔ یہ دوپٹہ زیادہ اس کا ان میں جالیوں میں ہی چل رہا ہے، کیا وجہ؟ یہ آج کل نیا فیشن آیا نا، بک والے ڈیزائن ہے۔ ٹھیک۔ ڈیزائنر، لیکن یہ سردیوں کا مال، یہ اس میں گرمیوں کا مال بھی مل جاتا ہے۔ مطلب بندہ گھر میں بھی پہن سکتا ہے؟ گھر میں بھی پہن سکتا ہے۔ صحیح۔ فل پیچ والے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ یہ بندہ پھر وہ جو موتی والے بندہ پہنے تو پھر وہ اس کے ساتھ ٹراؤزر ہے۔ مسئلہ کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے؟ ٹھیک۔ اور یہ اس کے ساتھ شال ہے۔ ماشاءاللہ۔ یہ تو تساں چیک کرائے پورے پورے سوٹ، اگر بندے کسے کی ضرورت پئی جانی یا صرف کرتے نی یا ہور کسے چیزاں نی پئی جانی تو اوہ بھی ملنی ہے؟ کیونکہ کئی دفعہ ہونا ایسا کہ بندیاں کول ہونی ہے شلوار چٹی ہونی ہے، کالی ہونی۔ بالکل۔ اوہ پھر میچ کری تے کوئی کرتا گھننا چاہے، اوہ ملسی یا نہیں ملنا؟ کرتے، بہت اچھے اچھے کرتے ملیں گے آپ کو۔ بس، ٹھیک ہے۔ آپ کے پاس کافی مقدار میں ادھر کرتے پڑے ہوئے ہیں۔ کرتے میں بہت ورائٹی ہے۔ ہر کلر میں بھی ہے۔ ہر کلر میں۔ یہ سب کرتے ہی لگے ہیں میرے خیال میں۔ سب کرتے ہیں۔ تو کوئی ایک چیک کرا دینا۔ 200-250 ڈیزائن ہے۔ صحیح، ماشاءاللہ۔ آپ نے کرتا بھی صحیح رنگ نکالا ہے، کالا ڈھونڈ کے۔ ماشاءاللہ، بہت ہی اعلیٰ۔ یہ برانڈڈ کرتے ہیں۔ تو سب کا ان کا سائز ایک ہی ہوتا ہے، کھلے؟ سائز نہیں، سمال، میڈیم، لارج۔ صحیح۔ کچھ ڈیزائن ہے اس میں ایکسٹرا لارج بھی ملتا ہے۔ تو اس کے کرتا کتنے کا ملتا ہے ایک؟ ایک کرتا ہے، اس میں دو تین پرائس والے ہیں۔ صحیح۔ اس کی پرائس کتنی ہے اس کی؟ اس کا پرائس ہے 2500 ہے۔ صحیح۔ اس سے کٹ رینج والے چاہیے، وہ بھی مل جائیں گے۔ بچیاں نی بھی کوئی ورائٹی ہے تساں کول؟ بچیوں کی یہ بہت اچھی ورائٹی ہے ہمارے پاس۔ ماشاءاللہ۔ یہ سب بچیوں کی۔ ایہہ سب بچیاں لئی ہے؟ جی۔ تو انہاں نے کیا ریٹ ہے؟ اس کی مختلف قیمت ہے۔ یہ تقریباً 4000، صحیح۔ 3500، 3000، اس رینج میں ہے۔ کوئی زیادہ مہنگے نہیں؟ نہیں، یہ برانڈ والے ہیں۔ برانڈ والے؟ مال ہے، جی۔ سادے کپڑے بھی آئے یا نیچے جیہڑے لگے ہوئے؟ یہ بھی ہے اس طرح کا، اس طرح کا ہے نا؟ لیکن یہ تھوڑا سمپل کم والے ہیں۔ ٹھیک۔ یہ 2000، 2500 کا اس طرح کا ہے۔ مردانہ میں خاص ورائٹی کون سی ہے آج کل جو چل رہی ہے؟ یہ مردانہ ورائٹی، یہ سردیوں کے لیے جو ہے نا، یہ اچھے کپڑے میں ہے۔ یہ کھدر ہے، کیا ہے؟ یہ کشمیری وول ہے۔ کشمیری وول ہے؟ جی، کشمیری وول۔ تو آج کل وول چل رہا ہے، کھدر چل رہا ہے زیادہ؟ یہ زیادہ جو ہے نا، اس کا ڈیمانڈ ہے وول کا۔ وول چل رہا ہے آج کل؟ جی، وول زیادہ چل رہا ہے۔ تو اس کی کیا پرائس ہے؟ یہ اس کپڑے کی خوبی ہے کہ اس کا نا، اس کی شائننگ آتا ہے، بور بھی نہیں آتا اس کا۔ بور بھی نہیں آتا اور فل شائننگ بھی، گارنٹی ہے۔ جی، شائننگ بھی ہے۔ میرے خیال میں اگر اس کی بندہ استری بھی نہ کرے تب یہ چل جائے گا۔ اس کی استری بھی نہیں ٹوٹتی۔ یہ ٹھیک ہے۔ تو کیا پرائس ہے اس کی؟ اس کا پرائس ہے 2500 ہے۔ 2500۔ تو اگر کھدر، یہ کھدر ہے کیا؟ یہ نیچے جو لگے ہوئے ہیں، یہ نیچے۔ کھدر میں بھی ہے۔ کھدر تو اس سے سستا ہوتا ہے۔ نا ورائٹی ریڈی میڈ بھی سوٹ کی اے؟ جی بھائی جان، یہ سب مردانہ ورائٹی ہے، صحیح۔ ریڈی میڈ اس طرح کی۔ تو یہ کہڑے کلر زیادہ سوٹ بکنے؟ یہ بس ہر بندے کی اپنی اپنی پسند ہوتی ہے، بلیک، بلو، کچھ لوگ یہ لائٹ کلر پسند کرتے ہیں، وائٹ، آف وائٹ کلر۔ صحیح، زیادہ تو وائٹ ہی پسند کرنے ہوسن لوگ۔ وائٹ زیادہ پسند کرتے ہیں۔ تساں لگے وی زیادہ وائٹ ہی ہے۔ ہاں، وائٹ زیادہ آتے ہیں نا۔ اس میں پلین بھی ہے اور اس طرح کی کڑھائی والی بھی ہے۔ کڑھائی والے بھی ہے، سادے بھی ہے۔ سادے بھی ہے۔ جیڑی ورائٹی تساں اتھوں لوڑسو تساں کی لبھسی ہے۔ سب ورائٹی۔ جی ماڑے دوستو، تساں وزٹ چیک کیتا ہے، بوتیک پہنچ سالیاں اس شاپ پر گئے ساں، تساں کی اتھا سارا کپڑا چیک کرایا۔ اتھا کہڑی کہڑی ورائٹی ملی سکنی ہے، کہہ کہہ ریٹ چلی رہیا اور کہڑی کہڑی چیز ملی سکنی ہے، بچیاں واسطے کپڑیاں ملی سکنے، اس توں بعد مردانہ ورائٹی، اس توں بعد زنانہ ورائٹی، ہر قسم نا اتھوں کپڑا تساں کی ملی سکنا ہے۔ تے باقی ہن جلساں مین شہر ہے، کیونکہ اساں اج فوکس جیڑا رکھیا ہونا مین شہر پر رکھیا، اتھا جلنے آں ہور دکاناں وزٹ تساں کی چیک کرانے کہ اتھا دکاناں پر کیا ریٹ چلی رہے تے انہاں دکاناں پر کیا ریٹ چلی رہے سن۔ سٹی نی سبھاں سوں بڑی اور مشہور دکان فیشن سٹی شاپ، اسی جلساں اتھا وی چیک کرساں کہ اتھا چیزاں نے ریٹ کیا چلی رہے اور اتھوں کہڑا کہڑا کپڑا ملی سکنا۔ سٹی نے اونر ساڑے نال موجود ہے اس ویلے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے تساں نا؟ میرا نام شوکت علی خان۔ تے کتنے عرصے سے اتھا کم کری رہے؟ سر، 1980 سے یہاں شاپ کھولی ہے، دکان ڈڈیال کے اندر۔ اس ناں نال؟ اس ناں، شوکت ناں خان مشہور ہے۔ ماشاءاللہ۔ تے کافی ناں ہے اس نا ڈڈیال وچ۔ ڈڈیال وچ مطلب سارے علاقے انشاءاللہ واقف کار ہے۔ بڑے عرصے سے ویسے کم کرنے ہیں ڈڈیال کے اندر، 1980 سے لے کر آج تک۔ 40 سال لگی گئے ناں بنانے کی ڈڈیال سٹی وچ۔ بڑا ٹائم گزر گیا، لیکن انشاءاللہ ورائٹی، سب توں اچھی ورائٹی میرے پاس ہے۔ وائڈ ورائٹی، اچھی ورائٹی، بک، ریڈی میڈ، ان سلا، سب یہاں سے مل سکتا ہے۔ تساں نی کہڑی گلاں نی وجہ سوں اتنا عرصہ ہوئی گیا کہ تساں اتھا ناں چلی ہے ڈڈیال وچ، کافی ناں کندا وی جانا ہے اگے پچھے تساں نی دکان نا؟ بس انشاءاللہ ریٹ صحیح رکھیا، تو ورائٹی مناسب ہے، اچھی ورائٹی ہے، مناسب ریٹ رکھیا۔ ریٹ نی وجہ توں، ہر ہفتہ ساڑے کول نواں ڈیزائن آنا، بکاں والے، ریڈی میڈ، ساڑے کول نویں توں نویں ورائٹی ہونی۔ فیر اس لیے ناں ساڑا کہ انشاءاللہ نکلی گیا، سب توں آگے نکلنا۔ تو آج کل کہڑی ورائٹی چلی رہی ہے زیادہ اس ویلے؟ رحیم شاہ، توکل، تو ساری ماریا بی، ثنا سفینہ، یہ ساری ورائٹی موجود ہے انشاءاللہ۔ کوئی شادی آلی ورائٹی لبھی جانی ہے؟ شادیاں والی وی، لیڈیز سارا لبھی سکنا، ریڈی میڈ وی، چھوٹے بڑے سارے لبھی سکنے۔ تے اس توں بعد انگلینڈ، یو کے وی مال جانا، میرے بھائی ہے قدیم خان کے نام سے۔ اے کوئی شاید انگلینڈ جیسا مال بھیجنا ہے کہ پارسل وغیرہ، کوئی اس طرح کا سسٹم ہے؟ ہاں، بلٹی۔ آن لائن وی کوئی سسٹم ہے؟ آن لائن کرنے، مطلب، بلٹی۔ آن لائن بھی ہے سسٹم؟ بلٹی وی جانی، آن لائن وی جانی، دونوں کم کرنے۔ سارا کچھ تساں ہے سسٹم؟ انشاءاللہ۔ اپنے تھرو بھیجنے ہو؟ اپنے۔ تو گارنٹی وی ہے اس نی؟ گارنٹی، گارنٹی شدہ۔ صحیح، تو اور اس توں بعد مردانہ ورائٹی؟ مردانہ ورائٹی بھی، کراچی ورائٹی ہے، پشاور والی ورائٹی ہے، ساری ورائٹی موجود ہے۔ بینک وچ پیسے لو، مال اسے ویلے پہنچ جانا سر۔ ہاں، ورائٹی بہت، الحمدللہ۔ ترے دیہاڑے وچ سروس۔ تے بکاں وچ؟ بکاں، ہر رنگ نی بک لبھسی تساں کی جناب جی، بس کسٹمر۔ تے بچیاں والی؟ بچیاں آلے، چھوٹے بڑے سارے مال لبھی سکنے۔ اے دوستو، اس وقت چیک کیتا ہے وزٹ فیشن سٹی آلیاں، اس شاپ گئے ساں، کافی مشہور دکان ہے ڈڈیال سٹی وچ۔ بڑے بڑے دوروں اچھنی عوام اس شاپ پر شاپنگ کرنے واسطے۔ اج اساں دکاناں چیک کیتیاں ہیں اور ترے سوں چار دکاناں چیک کیتیاں، ہر دکان اساں ریٹ جانے، کہہ کہہ ریٹ چلی رہے، ہر دکان پر اساں گئے ہاں، وزٹ اساں چیک کریا۔ ساڑے نال اج موجود سن عثمان صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی بھائی۔ اج تساں کی سبھاں توں پہلے شکریہ ادا اساں کرنے کہ اساں وزٹ کرایا انہاں شاپاں۔ ساڑی اپنی وی شاپ ایسی ہے، اساں اتھا نہ گئے، باقی دکاناں وزٹ چیک کیتا۔ سبھاں توں پہلے تساں شکریہ۔ تساں بائی رسو کہ تساں کوئی چینل اپنا بنانا چاہنے۔ انشاءاللہ ضرور، جلدی انشاءاللہ۔ کتنے دیہاڑے کی کوئی چینل بنی جاسی ہے؟ تقریباً ہفتہ لگی جاسی انشاءاللہ۔ تو کیا ناں رکھسو اس نا؟ اے ناں بس عثمان اعظم آفیشل ہے، ناں بس سوچی رہیا، تک تے انشاءاللہ بڑا کہڑی چیزاں اس فوکس ہوتی ہے زیادہ؟ زیادہ تر اپنا ڈڈیال ہے۔ ڈڈیال شہر؟ ڈڈیال شہر تو ہوئی گیا، ڈڈیال اگے پچھے مختلف گراں اس نے۔ جدھر وی گیا نال ویڈیو بنائی؟ نال ویڈیو بنائی۔ ولاگ ہی ہوسا نا مطلب؟ ولاگ ہوسن۔ تے اور اساں ہن آخنے آں تساں جلدی توں جلدی چینل انشاءاللہ بناؤ۔ سارا تعاون ہونا چاہیے، پرانا تعاون ہو سکے۔ انشاءاللہ سارا تعاون تساں نال ہے۔ اے ساڑے پاپا ہوری پچھے آئی گئے، پچھلے دیہاڑے انہاں کیلے بڑے بیچے، ہن نسی گئے۔ تے جی ماڑے دوستو، تساں اج نی فوٹیج چیک کیتی ہوسی ہے، یقیناً تساں پسند کیتی ہوسی ہے۔ اج نی تساں فوٹیج چیک کیتی ہے، اس نی سارا تعاون ساڑے عثمان بھائی ہوراں سی، انہاں ایک باری پھر شکریہ اساں ادا کرنے آں۔ تے ساڑی، شکریہ سر، تساں ٹائم دتا اساں کی۔ تساں نی خدمت اچ اس طرح نئی نئی ویڈیو گھن تے حاضر ہونے، تد تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔